Ami khan ke jiwan banai dia jinda Isor ke dhanyabad dibo. Aji moi etu video te kile ahi ase koile, ami sapna ekta kobole mon ase. Ek bar ekla dikhile nokobole thaka, dui bar dikhile nokobole thaka, hoile bi tin bar, ekta sapna tin bar dikha karne, etu tu moi ekla laga prarthana para tu nohobo. Naga manu laga prarthana lage. Aru satini sati khan, aru prayer warrior khan, pastor, counselors, evangelist, sob laga prarthana lage koi kena moi etu video te ami etu taratari banai ase. Ami date 3 rati te ami Burma aru Manipur border te revival dangor ekta ami khan loi ase. Etu rati te, date 3 rati te ami khomaise, khoma tu olop bi ami ke khomabole nadi. Kiba ekta hunibo nisina, kiba ekta dukh kuribo nisina eneka bhabi thakina, 12 baji par hoi jaise. 1 baji eneka man sapna, ekta sapna tin bar, repeat, repeat tin bar dikhaise. Etu karne, etu ki asu ho, koi kena, ami bhabna kuri kena moi ekla laga prarthana para tu etu nijitibo. Etu karne, mili kena etu prarthana kuri kena biya atma Satan hatabole karne, etu bimar dukh taklif tu hatabole karne, etu video te ahi ase. Ami ke eneka koise, "Apuni kile khomai ase, uthibi, uthi jabi." Naga leader khan karne prarthana kuribi. Politician leader, bitor manu khan, business khan, police officers khan, aro office te dangor dangor kam kura manu khan, sob karne prarthana suru kuribi. Ami tai khan logote kichua, kichua matlab to English para to earthworm koi niki. Kichua laga dawai para ami sob ke khotam kuribole ase. Eneka koise. Second te, moi CM para loi kena minister, MLA, politician leaders khan, dangor dangor officers, Nagaland te kam kura manu khan, ami cancer bimar, aro kidney pura duita biya hoi kena, suku kan biya hoi kena, ami dunia para hatai dibo. Eneka koise. Aro ekta tu koise moi ke, "Apuni jai kena thali khali thaka plate to, bhat kha laga plate to, sob khali hoise. Tate kutta bhat bhorta hali kena ase, etu kutta bhat to apuna para mosai dibi." Eneka paise. To tin bar ami napungchi kena koa nai, extra koa nai, ki moi ke dikhaise, moi etu hi koi ase. Ami khan sapna ase koi kena niphelabo lage de. Aro sapna ase koi kena biswas etu ke bhoi kuri kena bi naboibo lage de. Kile kole Jisu Krista laga Bible te ami khan koi ase, Joel chapter 2 verse 28 te clear para koi kena ase. Moi jawan chukuri bura buri sob ke moi sapna te dikhabo, kan te hunibole dibo, aro hosa dikhibole dibo. Aro same word koise, Acts chapter 2 verse 17 te bi koi kena ase. Etu Jehovah para koi ase na, na eni sapna ase, etu tu moi kobo naparibo. Kintu, Isor manu ekta logote three times kotha tu, tai laga kiba ekta plan thakibo. Etu nimite officers laga maiki khan, memsap khan, CM para loi kena, ami khan laga sir Neiphiu Rio para loi kena, minister tai laga under te kiman jon ase, MLA kiman jon ase, deputy dujon para loi kena, Nagaland te faction kiman jon ase, underground khan, tai khan laga maiki khan, Nagaland te police officers laga maiki khan kiman jon ase, office te kam kura manu khan, officer khan laga maiki khan kiman jon ase? Aram para nukhumabi. Apuna mota karne lehen di kena pathabi office te. Apuna mota karne kandi kena pratna kuri na dui di pathabi. Apuna mota karne kandi kena prayer house te jai kena pratna kuribi. Prarthana kura manu khan ekla ke depend kuri kena apuna mota nabachibo de. Prayer house, ministry, church ekla ke depend kuri kena, pastor, evangelist khan ke depend kurise kole apuna mota safe nahobo de. Maiki mota apuni duijon hath mili kena pratna takat kura opor te missionary laga pratna lobi. Reverend khan laga pratna lobi. Prayer warrior counselors, prayer house te jai kena fasting kuribi. Eneka hoile muria jaga para bachi jabo. Kunba manu para tu bhabibo, kile eneka video haliyo bi bhabibo. Hoile bi, kobi koa kotha, tin bar char bar dikha revelation to, sapna to, naloa khan karne nalobo, loa manu khan karne lobo. Mon bishi bikha etu revelation huni kena. Cancer bimar para harai dibo. Kidney duita bi biya kuri kena harai dibo koi ase. Etu mamuli nohoi. Etu mamuli laga sapna nohoi. Etu nimite Nagaland te baba khan, ama khan, purana Isor kam kuri kena aha manu khan, sapna interpret kura manu khan bi thakibo pra. Etu karne, etu sapna to ami tin bar etia bi mon aram na thaka pra. Etu to moi ekla lukai thakile to, duk pa pichete koise kole to nohobo, koi kena prarthana suru kuribole karne. Ami khan alag alag jaga te thakile bi, minister, MLA khan bi, politician leader, bitor manu khan, dangor dangor Dimapur, Kohima, Nagaland te thon manu khan, Isor janibi, wapas ahibi. Isor morom kura manu logote sapna te dikhai. Isor morom kura manu logote revelation di. Etu karne kokai bhai, didi bhoni khan, logote kam kura satini sati khan mili kena, etu minister biya ase, etu MLA biya ase, etu bitor manu thik nai. Etu business wala thik nai, etu dhoni thik nai, etu police thik nai koa time te situation ki Isor manu ke dikhai kena ase, etu happen hobo. Happen hoi jabo. Etu karne ami khan mon chukam nokuri kena Isor manu khan bi, dangor dangor officers khan, politician leader khan karne prarthana kuribole suru hobo. Ekta minister morile kiman ami khan karne noksan ase. Ekta CM logote bimar duk takla paise kole ami khan karne bi duk ase to. Ekta bitor manu, ekta leader, ekta jaise kole ami khan karne kiman mon duk ase. Ekta NGO te kam kura dangor sap ekta jaise kole ami khan karne kiman mon duk ase. Etu karne sob eki manu ase. Isor pra bana manu ase. Etu pra ekjon ekjon logot deny nokuri kena, unity kuri kena, mon mili kena prarthana kuribo de koi kena, mon te rakhibo napara karne etu revelation to moi koi dia ase. Ami extra koa nai, napungchi kena koa nai, ki dikhaise ami etu koi ase. Aro moi etu koa time te apuna khan nohona manu khan etu ki dikhise happen hobo. Aro hono mon khuli kena honia manu khan duk ahibole laga bi Jisu pra save kuribo. Kila kole Revelation chapter 3 verse 19 te ami khan ke clear kuri kena ase. Moi kun ke morom lage, moi tai ke gali di. Moi kun ke morom lage, moi tai ke lathi pra mari koise. Etu pra Isor pra morom kura manu khan ke duk naha agete koi kena dangor leaders khan ke Isor lobole etu sapna dikhai di ase. Etu koi kena aha majote hunibole mon na thaki kena koi kena thakile khemai kuribi. Aro kiman jon pra hosa ase loi kena prarthana takat kuribo. Isor pra ami khan sob ke save kuribo. God bless you. Thank you.